Birinci klasın üürenicileri çalıştılar ki, inandırmaa, ani halizdän birinci klasın üürenicisi adını kazandılar. Yortunun kurucusu hazırladı oluşu hem geçirdi onu. Ну, ребята, чур, молчок, начинается урок. Чтобы стать учеником, нужно знать нам вот о чём. Если хочешь ты сказать, или выйти, или встать, нужно руку так держать. Нет, в школе лучше, чем в саду. В школу с радостью я иду. После уроков уходишь из класса, и никакого тихого часа. 34 uşak birinci klastan büün gimnaziyanın haklı üürenicileri oldular. Üürenicilerin ana-bobaları söleerlär, ani bir ayın içindä onnarın uşakları büüdülär. Сегодня прошло у нас посвящение в первоклассники. Моя дочь вот уже месяц ходит в школу. Benim kızım bir ay okula gezer hem üürenmää havezlän gider. Burada eni kiyatlarlan, üüredicilerlän tanışêr. Они знакомятся с новыми учебниками, с новым материалом. Им всем очень нравится. Для них это познавательно, увлекательно. За этот месяц было волнительно, когда она уходила в школу, когда она приходила. Это каждый день эмоции, это каждый день новые эмоции. Bu bir ayın içindä dalgalandırardı, açan kızım gidärdi hem gelärdi okuldan. Her gün eni emoţiyalar, annadardı, nicä derslär geçärdilär, uşaklar üürenmeyä alışêrlar. Biz bir erdä var olan istedikleri yapêrız. После детского сада это сложно. Ну что ж, мы вместе с ней выполняем все требования, которые необходимы. Мы придерживаемся тому режиму, который определяет теперь школа. Klasın öndercisi bu yıl seftä aldı sınıfı. O üürenicilerlän bir erdä eni yolu, bilgi yolunu geçecek. Мы учим буквы, цифры. Они многие знают. Uşaklar ţifraları, bukvaları bilerlär, yazmaa da becererlär. Eni bilgilerä yolu bir erdä açacez. Соответственно, я с ними уже дальше провожу работу, которую необходимо проводить в первом классе. Süleyman Demirel adına gimnaziya uşak başçasının direktoru açıkladı gimnaziyanın kurallarını hem getirdi uşakların akıllarına kuralları yol geçmektä. Analardan, bobalardan biz bekleriz destek, yardım etsinnär uşaklarımıza. Barabar işlemää, barabar hepsi yortuları geçirmää, neçinki onnarsız biz nicä elsiz, deyci sölää. Hepsini isteerim kutlamaa büünkü yortuylan. Yortulu oluşta hepsi üürenicilerä baaşışlar verildilär. Birinci klasın üürenicilerin okul yaşaması eniz çekeder. Onnarı bekleer dünnenin bilgi yolları, angısına adımnayaceklar dostlarınnan, üüredicilerinnän hem ana-bobalarınnan. Svetlana Dimitroglo, Elena Radkoglo, Sergey Georgiev, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.